ہاں، تئے براسے نہ تاکہ یہ گپا جنگا ہے، یکے بینگ، یکے لگوش۔ زمین ءِ چیز انچیں چیزے کہ نہ آئی ہر وہد گپ و جنگی نہ انت۔ بینگی وجہ یک سالے ءَ ما، منی زبان قضا مہ بیت، مروچی جہلیں بیگہ ایں، مگہ دروگے شماشیں، بلکیں دروگ ءَ بندی، منی دروگ و نہ آں۔ من پسانون کور، یہ کور نام سیتل۔ یہ سیتل چو گری ہا، میں گر دیما چو کنڈی ہا، چو تام بئیے۔ یہ آور بھی آپا پر بھی ہم، ایشی آپ تقریباً 5-6 ماہ ہمیشی آپ داری۔ بلے ایشی چیر چو آنگوری تام بئیں، چیرا بالا روتے، چلتو ملتو انچیں کامیشی تھا وسپنتو۔ ما ہر کس آتم دا آپ وارتا شتا، یہ آپ بزان یہ روچاں کٹتا۔ نو کس نیتا، ما اناگا تو آر رگی۔ یہ گوالگی چی یہ سیاہیں؟ ما یال کنی یہ باتاں بینگی۔ ما وجہ گانڈوانا جاتی براسارا حال دا، گوشی برون گرنے۔ ما گوشی بابا گرگی کاری نہیں۔ چیز نہ چے یک منی کاشی گون انگو امرا، گوشی یک منی کاشی اچی مسترے۔ ما گوشی بابا نہ داری تے تو پرچا جاہل ہے۔ گڑا اما شوتاں وہ دا بینگا کراشی نابا یہ نبی۔ گڑا یہ دیمی روچا مان منی آتگیں دوئیں براسو۔ اما دراتاں۔ یکے اسماعیل انت و یکے منی مستریں براس قادر بشک انت و اما گڑا آتان۔ چموداں یک لوئی امرا ہستے۔ ہر چما پہوال تا انچی ہم لوئی ایت کہ دو پسا جونا بزاں گرادی آرام اسرا۔ لوئی ءَ را زرت، چارک کوئیں پاچنے سلے زکے کرتا، ہمے زک و امرا گون، کلی و امرا گون۔ اما آہت ہمے یک منی کاشی گون۔ گڑا وجہ ما آہتاں بینگارا کہ گرگا منی براس شروع بو۔ من نوں میت کاشی آ پرکا منا داں، آ ہمے لوئی دپا داتا پچی بلائیں ٹریں۔ من ٹلائینی پچ ءِ سرا، من پچا چست کنی چیرا بالا، یہ شیرگ یک کوئی چیرا در آئگا یا۔ منی براس اسماعیل کاشیا جنت و ہمے زکارا مان کنگائیں۔ یہ زکارا وجہ ما پر کرت، اما یہ کاشیارا پر کرت۔ لوئی پر بو ساپیں شیرگا۔ مومان وڑا ما پرنچان کرت و ہمے گرچگا بنا چو کڈے ہمے، ہمیش را مان کنان کرت۔ ہمدا نون چون شکن دور دیانا۔ یہ کلی آرا و اما پر کو۔ کلی آرا وجہ پر کرت، ما زیک کو کلی لوئی آرا اما کڑیان گت و وجہ بڈو سر، بڈو سر گرا بنا آہتن۔ گڑا ما وجہ زو آتن گسا۔ نوں درپنی با، منی براس شو مانگ بالا کوچگا۔ یہ شی زرتت سیدان بیستی، گوشی دگہ نہ بوتا۔ گڑا یہ لوئی دوئیں آنا دو بیستی ہمے لوئی یا پر کو۔ یک بیستی را ہمے کلی آنا مان کو۔ او دگہ ورا گو آ رچا گو آ بین ہاں آ زیک بزان پر رہے۔ گڑا منی براس ایشان اجداں زرت تو۔ گوش زرتن تو شیریں بیلوا بہا شکن۔ آ روچان بینگا روچان رائٹو نیست، بلے چیز دانا گران است، چیز سستا یا۔ یہ شی زرتاں چداں وجہ شو تو۔ جاؤ بالا اچوداں گاڑیا سوار بیت تو رو تم بیلوا بینگاں بکال کر را کم بہا۔ یہ بیانا گوشتے بوتگاں 49 کیلو نیم بوتتاں۔ ایڑے و موبائل ہم و تام کشتا۔ 49 کیلو نیم بوتتاں۔ کیلو یا ہر چا 100 ءَ مردا زرتت۔ 4950 گوشتے منا داتا ہمے بکالا۔ اما درستینانی واسطہ جوڑا جوڑا گودے گتت، جپتے ہما بیلا بندیں چمپال و پمن ٹوپی و گتت گوں۔ گڑا مرد صوبا کئے تے زر و بچہ صوبا کئے پڑیا گندی شریں سنٹکیں کمانٹی وڑا یہ شی ہمیشہ زرتت۔ کمانٹا را وجہ ایشی زرتا تو۔ گڑا دو گونی آڑت ہمودا گوشتے من زرتا۔ یہ دوئیں گونی آڑتانے و لڈی تو یہ سامانان یا گڈا چی کہ بان تو دگہ آ تیلے و صابونے و چی یہ و چی آ و بہ نہاں حالی دو گونی آڑت منی لکٹا شکرے و گونگو۔ گڑا ایشانا سنٹکارا لڈی ران چموداں شیما سوار بوتگ و لکا چیرا بالا سوب سرا باں چوداں دراتگوں، مچاہ وارتا دراتگوں بیلواچ۔ گڑا مغربا کئیت ہمے کاراچا۔ مغربا اتت کاراچا، ہمدا داریت، شپا بھی ہمدا۔ سوب سرا گوشی ماز لڈتا۔ ملایا بانگ داتا، آ جاہو جہلا جاگہ نہیں تا شوتگا نہ شوتگا جا چیئے۔ آڑے جہلا نام ایڑے وشیں۔ گوہریے گوشا مزوا کڈن۔ مزوا کڈن آ جاگہ انچیں کہ چوداں کہ مکلوم شام کن لڈی، سوبا روچ ٹکا ہمودا کارا چار رو، بلے یہ مہریو ہم روکیں لیڑے کمانٹیت، کمانٹرا بلا حد پر روگا۔ سوب سرا تنگی پاس سر نہ گتگاں، یال کن تبا مہریے پیداں، یک کہ ہمدا مسکرا کو یہ چونے سرداری میرے چیئے با پیداں۔ آتاں بابنی براسیں گو مہریا راسے۔ ادا آرتا جو کینتا نو مردم نزان کجان جاگان پچاری، ایشی گوشان پچاری، ایشی سنٹا پچاری، ایشی کپایا مردم پچاری، ایشی پشتا دمبا پچاری، ہر چارگی چیزے نا ہر دگہ وڑے مہریت۔ گڑا وجہ چوداں چیزے وقتا ما داشت۔ بلے بیلو ہشترے گپے شے رنگ رو۔ گڑا پدا من گو جہل کولوائی نیمگا سیٹی آتت ہمیشی۔ مردا چونا گوشتی، اودا مزرتا من 4200 آ زرتت۔ پدا یہ روچان کہ بہا کو نو منی لا دفعہ آ روچان دو کو یا چار کو یا تنچو یہ روچان چوچ کی جاتا تا۔ چوچ کی جاتا تا گڑا مردا آت تو زو۔ 15,000 ءَ مردا زو۔ 15,000 ءَ زو گڑا مردا چداں کہ سوار بیتے، مردا گو ما اجداں سوب سرا کہ زرتے و اجداں درات۔ اما درا زہر بوتم، نی براسا دا اما درا زہر بوتم۔ گڑا سوب سرا کہ چداں مردا پادارا لیٹینتت۔ گوشتے کہ سوارگ ءَ نانا من بلو راتگوں۔ ہنچی روکیت۔ ڈاچیان وڑ وڑیں ہر آرتا، بینگ و وڑ وڑیں ہست، لاگوش و وڑ وڑیں ہا۔ یہ ڈولیں چیزیں ہڈ، یہ ہما چیئیں چیزیں نا۔